दर्शकों, बढ़िया बढ़िया वीडियो बनाई रहा है मी। अरे चैनल ने लाइक ने सब्सक्राइब करनो मत भूलो। सी देखी लो, दांत काड़ लो खाली। सब्सक्राइब ने लाइक तो करो ही कोनी। ये पीरो सही की रो दर्शकों। थी रोज वीडियो देखो, लाइक ने सब्सक्राइब नी कर रिया थी। घणा दिन वई ग्या है लाइक ने सब्सक्राइब करिया ने। कर दो एक बार, ताकि मैं अच्छे अच्छे वीडियो ली नी सका। हाँ, हाँ, करो, करो। उपली का भाई जी, अरे सा बनाऊं कई? सा पी लो बार, फिर दूध फाटी जावे यो, रात को दूध है। अरे ताजा दूध की सा बनाओ, उनकी बात ही अलग वे। रात के दूध की सा का स्वाद लागे कई? कई नी, पर मु तो इच्छा कोनी मारे, जमाई दे दूध है तू तो। ओ, कई जमावे अतरो दूध? खाटी सा वीरी कतरा दूध की। ओ, थोड़ो दही जमैला, हाथ से खाटो आटो वणेला दही को। ए, उनारो साल रियो है, लीलो सावे बेशा के, लीलो क्या थी लावा? बेशा एक टाइम वई दूध में। ओ, कपाशाई खर लाओ, कपाशाई खर सारी 45 रुपया किलो। खुद देवरी कतरी महंगी। ओ प्रभुदा। हाँ गट्टू, आओ, कितरो आणो होयो? अरे प्रभुदा, अरे काले हेवरा आपणे मानता है घरे, नाना की, जो खाटसा लेवा आयो हूँ थाके यहाँ। काओ गट्टू दा, काओ खाटसा ने व्या ने तो 15 दिन वई ग्या हो, माके खाटसा ही नी वीरी। ओ सा उकारा ने दूध कोनी दोई टेम। अरे भाभी ने प्रभुदा, अरे झूठ मत बोलो। हर तीसरे दिन खाटसा वीरी थाके ने लोग खाटसा ले जा, देख्या मन थाके यहाँ थी। मो मना मत करो। आखो गाम जिमाड़ू हम सुल्ला नोत। यास खाटसा जिमाड़ू हम, थाए भी जिमाड़ू हाँ। अरे मना मत करो, थाके वे नी वे मो मालूम कोनी। थाए बाल्टी भरनी मारे केती भी। कारे गट्टिया, कारे खाटसा व्या ने तो 15 दिन वई ग्या घरे ने। कुण अई रो मारे यहाँ तीसरे दिन खाटसा लेवा ने, कणे मेल रिया मी? वन्ना काम थी करे तने केन के देख्या? कणे और के घरे देख्या, तने खाटसा ले जा तका। फोकट नाम मत ले माको। मी क्या थी लावा, मी खुद खाटो खाया ना माए आठ दिन वई ग्या, माए नी मल री खाटसा ने। थारे बाल्टी के थी भर लावा मी। ओ प्रभुदा, मना मत करो खाटसा बले। वो रईतो ने ठंडो बर्फ लाके ने, वण में अंगूर लाके ने, पपीता लाके ने, सेमफल लाके ने, वो कई रईतो बोले, वणे फल फूल को रईतो ठंडो, वो राख्यो है मने काले मानता में। वहाँ मानता में लंबा लंबा मुंडा करने जिमोगा रईता है ने, खाटसा एकटी करने, खाटसा मेलवा में जोर ही लागे है। ए गट्टिया, नी आवा थारे यहाँ जिमा जा। ज्यादा माके ऊपर यो मत कर। बड़ा ठंडा रईता वणी रा, इने बड़े जोर लगई रो है। अरे खाटसा कोनी, थारे बले सोरी करने लावा खाटसा। अरे गट्टू दा, अरे बेशा ही दूध नी दी री हो, एक टेम वई ग्या ने कम दी री दूध ही। ओ सा वणे ने दूसरे टेम तो मी रात को दूध राखी ने सा वणे रे हेवरा। ओ कई खाटसा वेगा, ओ सा ही तो टेम पे नी वण री ने। ओ रेवा दो भाभी थी, ज्यादा लपराया मत करो। थाके वाड़ा में 10 बेशा बंदी है। 10 बेशा वाला आदमी के घरे खाटसा नी मले, कण के घर मलेगा? हैं? कहो, 10 में तीन चार बेशा दूध दी री थाके। थाके अगर 2-2 किलो दूध दे तो 8-9 लीटर दूध रोज आई रो घरे। खाटसा नी वणे, आज कई वणे। लपराया करी री थी। थाने कणी और की हाँ करी मिली वे मेला की तो मो कही दो। पण यूं झूठ मत बोलो। तो माला ने कतरी बेशा दूध दी री मारे? दो बेशा तो कूदी गई, महीनो खान हो गयो है। ने दो बेशा दूध दी री तो दो ही एक टेम दई री है। लीलो तरमो कोनी मारे, ने पाणी कोनी वा कूड़ा में, ने कपाशाई खर लावा ने पया कोनी है। कपाशाई खर का 45 रुपया किलो खर है। अतरी महंगी खर लवाई ने खवाई री कई बेशा है, हैं? खाली दूध दी री है, आधा 2 किलो दोई बेशा। सा वणी जा। बोकड़िया दे अतरी दी री तो दूध। ए, फल फ्रूट को रईतो वणी रो नी, वणे अबे करूं कैंसल। थी लोग तो खाटसा एकटी कराओगा नी मारी, ने कई मतलब है फिर वणाओ को। अरे थाके तो हऊ दार घोरूंगा, घर में जतरी भी दारा है नी, चार पांच तरह की दारा मिक्स वणूंगा, ने पूड़ी ने सब्जी सालवा दो थाके। दार ने पूड़ी खावा ही काबिल हो थी। अरे तो अशा रायता फायता वणी रो तो माके भरोसे वणी रो कई। थारी हिसाब ती लिया नी मंडी ती। खाटसा मले पया दी ने। दही लिया। दही को वणी रे कोनी? पया उपाड़ा की मत कौन आए तो खाली लोगा ती मांगवा कही दो। कोनी खाटसा, जबरदस्ती थारे बले के लावा ये में ती चोरी करने। अरे मु यूं ही हेवरा फिर थाके यहाँ आए प्रभुदा। गाम का लोग के प्रभुदा के यहाँ तो खाटसा मलीज जा, कणकिया मले नी मले। अशा प्रभुदा ही। खाटसा खुदे खावा नी मल री ने माय के देगा ही। जाऊं मु, गलती वी मारती। अरे बामणा, ओ वीडियो देखा हो रहा। अरे थाके घरे खाटी सा वे तो मो कही दो। अरे अने गट्टू की एकटी करनी, यो वन्ना काम थी मारे ऊपर नाराज भी चली है। अबे थी बताओ क्या थी लाऊं मु खाटसा?